Hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasınnan hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr akademik, yazıcı, poet, dramaturg hem jurnalist Todur Zanet. Zaman hayır olsun sizä, Todur, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi da büün geldiniz Gagauziya radio televizionun cümlä kompaniyasına. Zaman hayır olsun, hem saa olun, ani çaardınız. Buyurdunuz da çaardınız, bän dä buyurdum da geldim. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez GRT kanalın studiyasında. Kalın bizimnän. Geçän dinnenmä günnerindä, ayozlu Saveliy günündä Kongaz küüyün Todur Zanet adına teoretik liţeyindä geçti yortulu toplantı, angısı adalıydı üürenmäk kurumun 180-inci yılına. Orada bulundu bizim televizion gruppamız. Tayıltan, Todur, teklif ederim, siiredelim süjeti, ondan sora ilerledecez kendi konumuzu. Siiredelim. Üürenmäk kurumu Kongaz küüyündä açıldı 1841-inci yılda ayozlu Troiţa klisesindä. Büünkü günnär Todur Zanet adına teoretik liţeyindä çalışêr 50 üüredici, nışannadı üürenmäk kurumun öndercisi, o liţeyin başaranı Mariya Çibanova. Arhiv dokumentlerindän bulduk, ani kurulmuş Kongaz küüyündä ilk gagauz, ilk okul Kongazda 1841-inci yılda noyabridä. Onun için bu ilk okulun açılmasıymıştı. Ondan belli ki, ani sora ne oldu, çok diişilmeklär adında okulumuzun, ama büün biz Kongaz teoretik liţeyi Todur Zanedin adına. Büün bizim okulumuzda çalışêr 50 üüredici. Hepsi çalışannar, 92 tane kişi kolektivimiz. 21 klasımızda üürener 500-ün üstünä üürenicimiz. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah şükür etti liţeyin üüredicilerini onnarın sevgileri için zanaatlarına hem dä uşaklara, hem üürenicilerä bilgilerin verilmesi için. Ваша преданность вашей работе и любовь к вашим ученикам создают здесь особенную атмосферу. Sizin sevginiz zanaatınıza hem dä sevdanız üürenicilerä yapêrlar burada maasuz atmosferayı. Da bu atmosfera belli eder üürenicilerin kaliteli bilgilerini dä. Ваших учеников. Здесь уже сложились хорошие традиции образования. И в самые сложные кризисные времена хорошее образование, хорошее воспитание — это остро нужные вещи. Yortulu toplantıya teklif ettilär saygılı musaafirleri, onnarın arasında Türkiyenin genel konsulu Komratta sayın Hasan Akdogan da. 180 yıl bir eğitim kurumunun hayatında çok önemli. Demek ki bu okul, belki de bilmiyorum ama Gagauzya'nın tarihi kadar eski bir okul. Kendi geleneklerini oluşturmuş artık. Belki de Gagauzya'da bugün görev yapan öğretmenlerin kim bilir kaç tanesi bu okuldan geçmiştir ya da buradaki, Gagauzya'daki memurlardan, çalışanlardan kim bilir kaç tanesi bu okuldan mezun olmuştur. Eğer yanlış anlamadıysam 70 kuşak mezun vermiş bir okul. Böyle bir köklü bir okulda bulunmaktan çok büyük mutluluk duydum. Öğrenci sayısı 500'e düşmüş. İnşallah Sayın Başkanımızın ve ekibinin de çalışmalarıyla bu eski 1500'lü, 1600'lü yıllarına geri döner bu okul. В этой школе учился, работал. Bän başardım bu okulu, çalıştım. Büün gezip kabinetlerdä girdim birkaçına. Nedän sora girdim kendi kabinetimä, neredä fizika derslerini götürdüm. Orada 10 yıl çalıştım. Bundan kaarä, kim bilmeer, matematika derslerini dä götürdüm. Работал, преподавал физику и математику. Зашёл, и такая ностальгия была, что 10 лет я в этом кабинете учил детей. И вот такое состояние было, вот вернуться бы сейчас в эти годы, посмотреть на тех учеников в таком же возрасте, какие они были красивые, какие они были талантливые. И посмотрел на тех детей, которые были в этом кабинете. Такие же молодые, такие же красивые, такие же талантливые. Это замечательные педагоги, прекрасные учителя, которые действительно отдали всю свою жизнь, отдали своё сердце. Свои знания нам всем. Burada çalışêr üüsek uurda uzmannar, angıları bütündän verdilär kendi yaşamalarını, kendi kaliplerini, kendi bilgilerini hepsimizä, bizä. Hem dä umutlanêrım, ani vereceklär gelän evlatboylarımıza da. За ваш труд, за ваши знания, которые вы передали нам, нашим детям и, конечно же, будете передавать нашим внукам. Я закончила эту школу. Для меня здесь всё родное. Действительно, очень много воспоминаний нахлынули, когда проходили по этажам, по кабинетам. Bän dä başardım bu okulu. Liţeyin istoriyası, nicä annaşıldı, çoktankı. Neredä dä bän bulunmêêrım, herzaman bän hodullanêrım kendi okulumnan hem dä üüredicilerimnän. Гордилась своей школой, я всегда гордилась своими учителями. Для нас тогда учителя значили намного больше, потому что не было интернета, не было всего. Мы всё, что знали, всё получали здесь. Мы как губка всё впитывали и потом это использовали. Akademik, yazıcı, poet, dramaturg, jurnalist Todur Zanet, kimin adını taşıyêr teoretika liţeyi, nişannadı, ani üürenmäk kurumu yıl-yıldan ilerleer. İlk üürenicilär pravoslav okulunda oldular 64 uşak. Büünkü günnär Kongaz küüyün Todur Zanet adına teoretik liţeyinä gezer 500 üürenici. Te bölä gözäl üüsek uurda geçti toplantı, angısı adalıydı Todur Zanet adına teoretik liţeyin 180-inci yıldönümü için. Bilersiniz, siz, Todur, duudunuz Kongazda, büüdünüz orada, başardınız maasuz bu üürenmäk kurumunu. 2015-inci yıldan beeri teoretik liţeyi taşıyêr Todur Zanet adını, sizin adınızı. Büüyüp bu yaşamak erindä, üürenip kendi duuma küüyünüzdä, hiçbir zamanda mı gelmedi ölä bir fikir sizä, ani geçeceklär yıllar da maasuz bu üürenmäk kurumu, neredä siz üürendiniz, taşıyacek sizin, Todur Zanet adını? Bän ilk isteerim sölemää saa olsun liţeyin bütün kollektivi. Pek gözäl hazırlanmıştılar. Pek gözäl sıra yaptılar. Belliydi, ani bu onnara deyni hem kongazlara deyni büük bir yortu. Bän dedim, ani siz sansın düünä hazırlanmışsınız, o kadar gözäl, o kadar sıcak, hem dä sayêrım, ani herim o yortu ölä gözäl oldusaydı, çek edip direktordan da belki bitki tehniçkadan hepsicii koymuş kendi elini, hem dä üürenicilär dä saa olsunnar. Bän hiçbir keret düşünmedim yaşamımda, ani bölä bir iş var nicä olsun, ani liţeyin adını koysunnar benim adıma. Birkaç keret bölä işlär çıktıydı ortaya, ama bän karışmadım. Onnar da olmadı. Sora liţeyin eski direktoru danıştı bana, yardımcı olayım onnara bir sport ploşadka yapmaa. O zaman futbol federaţiyası vermiş onnara ploşadka, ama lääzımdı altyapısını yapmaa. Bän dä danıştım Türkiye İşbirliği Agentstvasına, TİKAya. Dedim, bölä-bölä bir iş var. Yakışarsa yapın. Onnar dedilär, olsun. Ama, dedi, yıl sonu biz etiştirämeeriz. Nicä dä olsa bän Kongazı yaptım, Selcuku belediyesi, Konya Selcuku belediyesi Türkiyenin belediyesinnän kardaş. Bizim küü hem orası. Bizim dä küüncä kasaba. Da o adamnar açan işittilär, ani bölä bir yardım lääzım, o parayı verdi Selcuku Konya belediyesi. Ama onnar yok nicä doorudan versinnär, da TİKA yolundan o para geldi. Oldu bu ploşadka, futbol. Da bän unuttum bu işi. Bir günü Kişinöva geler direktor Yardan Nikolaeviç Yasıbaş. Fedor İvanoviç, neredäsin, da buluşalım. Buluşacez. Bän dä federaţiyanın yanındayım. Geldim. Adam çıkardı tölä bir papka, deer, na oku. Bakêrım, orada yazılı, ani lääzım gitmää da almaa ploşadka, ta naşey deer. İştä şindi girecez, o deer. Diil, sän oku yukarısını. Deerim, naşey okuyum? Oku yukarısını. Açan okudum, yazılı Todur Zanet adına liţey. Dedim, nicä ölä, nasıl oldu? Susaraktan yaptılar. Adam toplamış bütün kollektivi. 100 kişidän 98 yazı yazılmış, ani kayıl. Ondan sora da Kongaz küüyün soveti almış karar, ani bu adı vermää. Bän dä saa olsunnar, bana deyni pek büük bir şan oldu. Hem sevinerim, ama ölä düşünmärdim, ani te olacek bölä bir şey. Elbetki, nicä sölediniz dä, çok saa olsun Kongaz küüyün primariyanın nasaatçıları, angıları kaldırdılar hem dä seçtilär maasuz, ani bu üürenmäk kurumu taşısın Todur Zanet adını. Beni bezbelli, nicä dä hepsi teoretik liţeyin üürenicilerini sevindirdi o, ani gelän 2022-nci yılda üürenicileri doyuraceklar bu üürenmäk kurumunda, bakmadan ona, ani bu yılın bücetindä yoktu para doyurmak için uşakları. Bu islää haberlän hepsini tanıştırdı Gagauziyanın Halk Topluşunun deputatı Kongazdan Demyan Karaseni. Pek islää bir baaşış, çünkü nicä bileriz hem dä saklamayacez, ani aaç adamın fikirindä sade imek, başka bir şey girmeer. Maales uşakları, angıları lääzım alsınnar hepsi faydalı bilgileri ileri dooru kurmak için kendi hem dä Gagauziyanın geleceeni. İstärdim, siz açıklayasınız kendi fikirinizi bu iş için. Bän söleyecäm ölä. İslää iş. İslää iş. Saa olsunnar ispolkom, ani almış bölä karar, ama bän herkerä söleerim doorusunu, küsmesinnär. Açan şkollarda imää için karar alındıydı, bunu Halk Topluşunun üç deputatı hazırladılar proekti, dört. Adlarını şindi sölämeyim, çok söledim. Sora neçinsaydı bıldır bu statiyayı bücettän kestilär. Bücettä para vardı. Bücettän bu statiyayı kestilär, uşakları aaç braktılar. Da şindi unudulsun deyni, ani o deputatlar bu işi yaptı. Şindi ispolkom verdi enidän dä dedi, ani te biz yaptık. Neçin lääzımdı kesmää? Diil lääzımdı kesmää. Ama ani vermişlär parayı, gözäl, hem dä taa bir kerä, her kerä, bilersiniz, hem bän yazêrım bölä. Margaret Thatcherın var bir sözü. Devletin parası yok. Hepsi para halkın, halkın vergilerindän. Da açan bölä işlerdä savaşêr yapmaa PR, bu yannış. Lääzım söleyelim ölä. Halkın, Gagauziyanın halkın verilän vergilerindän alındı para da şindi bu vergilärlän Gagauziyanın halkı doyuracek kendi üürenicilerini. Te bu dooru. Annadınız mı? Ama kimsä almış, kimsä, o diil dooru. Halk doyurêr kendi parasınnan kendi uşaklarını. Ama bu kanun proekti çalıştırdı hem dä işlettirdilär, lääzım sölemää, altıncı sozıvın dört deputatı, bu Aleksandr Tarnavski, Katerina Jekova, Elena Karamit hem dä Mihail Jelezoglu. Ölä. Ama saa olsun, ani çekettirdi. Saa olsun Gagauziya başkanı büün, ani genä çevirdi geeri bu statiyayı. Ama taa bir kerä söleyim. Bu paralar ispolkomun diil. Bu paralar gagauz şkollarına ispolkom vermeer. Bu paralar gagauz halkının vergilerindän toplanan paralar, hem gagauz halkının kendi uşaklarını doyurmak için paralar. Bölä lääzım kabletmää. Ama bu dört deputata lääzım sölemää çok saa ol büünkü günnerdä, çünkü onnar düşündülär, nicä taa yapmaa, ki bizim uşaklar hepsi lääzımnı bilgileri alsınnar okullarda da, ani onnar lääzım isinnär kendi üürenmä kurumlarında. Saa ol deeriz, hem dä herkerä saa ol deeriz, ani onnar çekettirdi başka işleri dä, çok başka işleri dä, saa olsunnar. Saa olsunnar hepsi, ani onnar çekettirdi. Hercan söleersek, lääzım söleyelim o deputatlar için dä, ani kaldırdılar ellerini, bu iş olsun. Angıları seçtilär. Da, bu iş olsun. Hercan dönersek oraya. Sora lääzım söleyelim o öbürlerin dä adlarını, ani kestilär uşakların aazından bıldır. O da var. Onun için büün genä geeri çevirdilär, ama bän sanêrım, ani bu çevirmäk arasında taa çok PR. Lääzımdı kalsın ölä. Para var bücettä, doyursunnar uşaklarını, var, ama saa olsunnar, taa bir kerä söleyim, ani genä döndülär buraya. Ama unutmayın, ani diil ispolkom. Diil. Diil o halk deputatları, ani kabletti. Bu para gagauz halkının parası. Todur, sizin bakışınıza görä, söläseniz, ilerleer mi Kongaz küüyündä Todur Zaneta adına teoretika liţeyi? Kim taa islää bilecek sizdän hem dä liţeyin başından Mariya Çebanovadan kaarä, ne lääzım bu üürenmä kurumuna, ne soy soruşlarlan hem dä problemalarlan karşı gelerlär liţeylerdä? Maasuz Todur Zaneta adına liţeyindä. Aar, hem zor, hem kolay bir cuvap. Şindi lääzım annamaa ölä. Liţeydä 180 yılın içindä bu şkola yörümüş. Binnän insan gelmiş, gitmiş. Kimsä nesä yapmış, kimsä nesä yapmamış. Ama büün lääzım açıktan sölemää, ani Mariya Dmitrievna Çebanova direktor oldu. İşä taa bakêr, bän sana dooruca söleyecäm ölä. Karı gözünnän baktıı için işlär yöreer biraz taa islää tertip uurundan. Hepsi tertipli, donaklı. Duyulêr, ani evdä var çorbacıyka. Ama lääzım sölemää taa bir iş, ani o çorbacı varınca ya da çorbacıyka varınca ne kadar isteer, islää olsun, olmasın, hercan onu orada tutmazsa kolektivi, bişey yapamayacan. Dooru. Onun için siz gördünüz, nicä bütün kolektiv birä-bir işleer. Onun için bän sayêrım, ani ilerlemä var. Açıldı muzey, kabledildi kompyuterlär. Te şindi gördünüz, primariya baaşladı büük bir kompyuter. Bän şaş oldum, ani zaldaydı. Pek büük. Sora şindi eni Gagauziyanın üüredicilik upravleniyası hiç bilmedän, ani bir olaya bölä bir yıldönümü baaşlamış IT, kompyuter klasına bir monitor. O kadar büük, o kadar işte akıllı tafta. Kompyuterlär diişilmiş eni. Eni tehnologiyalar yapılêr. Bakêrım, robototehnika girmiş. Yapıldı remont stolovada. Bän söleyim hepsini, nasıl, bän hepsini bilerim. Yapıldı remont stolovada. Diil çoktan yandı kabel. O kabeli diiştirdilär. Örtü aktı, örtüyü yaptılar. Başka işlär dä var, var, var. Söleyecäm ölä, ani bilerim, zerä direktor Mariya Dmitrievna her zaman bir zor aldıynan, olduynan arêêr. Arêêr. Fırlanç töbelä-töbelä var, nasıl yapalım, nicä yapalım, tek işin ofta gel, gideriz, bilä yapêrız, töbelä te. Eski direktorlan yapêrız. Eski direktorlan getirdik grantları. Te deerim, onu oldu. Sora yapıldı kendisi, te bu Yaponiyanın grantınnan ayak yolu yapıldı. Sora yapıldı, ikisinin birisindän öbürünä aktarıldı. Litseyin duvarları kaplandı. Bir sürü iş yapıldı. Ne lääzım da bileriz. En büük, yapıldıı için dä bir ayak yolu. Tek Yaponiyanın parasına yapıldı o ayak yolu, ama siz gördünüz, 500-dän zeedä uşak. 500-dän zeedä uşak. 100 dä üüredici hem dä teh personal, 600-ü geçer. Dışarda o ayak yolunu, var deeriz, açık. O ayak yolunu lääzım yapmaa. Şindi açıldı maasuz futbol klası. O futbol klasına deyni o tarafta o stadionu lääzım düzmää. Onnar var. Bir sürü iş var. Taa çoyunu onnar kendileri çözer. O taa çoyunu yardım eder, Gagauziya üüredicilik upravleniyası bildiim kadar hep yardım eder onnara. Adları belki Mariya Dmitrievna kendisi söleyecek ne zamansa, o bilerim kimdä. Başkan, Gagauziya başkanı tarafından ii bakış var litseyä. Natalya Nikolaevna mı? Kristeva. Kristeva. Yubileydä, bölä yıldönümdä lafedärkän dedi, kalkındı litsey. Kalkındı. Var çok problema, ama çoyu da çözerlär. Şindi herliim laf gezer, ani var nicä birleştirsinnär bütün şkolaları, hepsini bilä, gimnaziyaları, litseyleri. O zaman taa da büük problemalar olacek. Ama onnar hepsi adım-adım sanêrım, ani çözülecek hem lääzım çözülsün. Pek sevindirer, ani aktiv katılêrsınız teoretik litseyin yaşamasına. Todur Zanet adına teoretik litseyin 180-inci yılı için çıktı dünneyä sıradakı sizin kiyadınız "Ana sözü". İsteerim taa derindän, Todur, annadasınız, çünkü bileriz, ani var gazetanız da "Ana sözü". Neçin hep bölä adda onda, bir adda? Bän bölä söleyecäm. Bän hiç düşünmärdim, ani bu kiyadın adı olacek "Ana Sözü". Bän bu adı koymadım. Kim koydu? Bän bunu koymadım. Şindi bakın, var Türkiyedä Avraziya Yazarlar Birlii. Biz gazeta olarak her yılın katılêrız, onnar yapêr bütün dünnedä türkçe dillerindä çıkan jurnalların hem dä gazetaların toplantı, kongresleri var. Başkanı Yakup Ömeroğlu. O iki yıl, bıldır Türkiyedä bastı, üçüncü baskı oldu o. Benim "Aaçlık Kurbannarı" pyesam Türkiye Türkçesindä. O aradı beni dä dedi, Todur, dedi, Türkiyenin Bartın kasabasında, dedi, olêr 24-üncü kiyat fuarı, sergisi, pazarı. Seni, dedi, oraya isteerlär çaarmaa, orada tanıdacez "Aaçlık Kurbannarını", imza nicä olêr burada, imza bilmem. Dedim, bän gelecäm, dedim. Yok, iki yıl çıkmadım, ama duyêrım, ani var nicä geleyim. O arada o beni genä arêêr, arada kaldıydı iki afta. Dedi, bak, dedi, bän isteerim, dedi, senin bir şiir kitabını basmaa burada, yolla bana şiirlerini, bilmem ne. Dedim, Yakup bey, nasıl, dedim, basacan, dedim. İki afta, bän bilerim ne kadar lääzım. O dedi ölä, sän, dedi, senin o seçme yazıtlar var ya, onun bana elektron variantını gönder, bän oradan seçecäm. Bän aldım, yolladım. O arada dedi, kabını koyêrız, bana gözäl bir portretini gönder. Bän dä te bu taman çıktıydım, te uzun saçlı, bir yıl kakılmadıydım. Bu portreti, birkaç yolladım, bunu da yolladım. Burada görersiniz, görmek maasuz gagauz, anlam için bunu hazırladıydım bir proektä deyni, ama olmadı. Bän yolladım. Giderim Bartına. Bän etiştim oraya cuma, cuma diil. Cumartesi bän etiştim. Ertesi günü saat 2-dä geler kiyat. Bän açtım kiyadı, kiyadın adı "Ana Sözü". Arêêrım, deerim, Yakup bey, gazeta "Ana Sözü", deer, bän bilerim. Deerim, neçin koydun, dedi. Todur, dedi, bak, dedi. Hem kiyat "Ana Sözü" oldu, gazeta "Ana Sözü" hem kiyat "Ana Sözü" olduğu için, şindän sora birisi dünnedä yok nicä çıkarsın bir kiyat "Ana Sözü" adlı ya da gazeta, zerä bunun ISBN-i var, hem dä hakları tanınêr. Bölä. Ama bän koymadım, ama saa olsun, ani koymuş. Taa islää koyaydı "Boba sözü". Kırım ayın 23-ü için bu büük başarı söleyecäm bütün avtonomiyaya. Bu yıl Gagauz avtonomiyası tamannêêr 27 yaşını. Kırım ayın ya da dekabrin 23-ü, bu bir en büük data gagauz halkın istoriyasında. Gagauziyanın kurulması için çok kuvet koydunuz siz, Todur. Siz o kişilerin, o patriotların birisi, angısı var nasıl sölemää, ani ilk çeketti yazmaa hem dä tiparlamaa gagauz dilindä statyaları, nedän sora peetleri, yaratmaları. Getirsiniz aklınıza ilk sizin statyanızı. Angı yılda yazdınız hem dä neyä onu başladınız? İlk statyam gagauzça diildi. İlk statyamı yazdım, siz bilersiniz mi, açan yazêrlar te, bän oldu 30 yıl, 40 yıl, 50 yıl yazêrım bölä. Sän var nicä söleersin bin kerä. Ama literaturada hem dä gazetacılıkta var bir zakon. Ne zaman tiparlanêr senin ilk peetin ya da ilk annatman ya da ilk statyan, o gündän sayılêrsın sän yazıcı. Sän var nicä 20 yıl yazasın, ama çıkmadıysaydı, sän yazıcı sayılmêêrsın. Ölä bir zakon var. Hercan bu zakonu, bän bu zakonu sayêrım, bakêrım. Hercan bu zakonu bakarsaydık, ileriyä olacek 50 yıl, nicä çıktı benim ilk statyam. Gelän 2022-nci yılda mı? Da. Benim statyam, bän 14 yaşındaykan, vardı bir gazeta Pionerskaya pravda. Tutêrım aklımda. O Pionerskaya pravdada 1972-dä çıktı benim ilk küçücük bir statyacıım. Da say, o zamandan beri başladım kendi jurnalistika. Ama hep kadar isteerim sormaa, gagauz dilindä ilk sizin yaratmanız angı yılda çıktı? İlk yaratmam, lääzım bakayım, te undudum şindi son, Malim peetim, ilk yaratmam Malim peetim, o çıktı, o çıktı 70-nci. Bilmeerim, bän şindi söleyämeyecäm. Siz beni, bän ihtär bir adam. Unutmaa başlayım. Sanêrım, ani 40 yıldan ziyaadä, Todur. 70-lerdä, ama kaç yıl, kaç yıl geçti, hiç bilmeerim da şindi. Şindi bakacez, Mali. Mali diil, bu diil, bu diil. Mali, Mali. Yok burada. Şindi tutmayım. A, dur, dur, te neydi? 28 mart 1977. 77-nci yılda. Da. Maasuz sizin için, Todur, data kıran ayın 23-ü ne söleer, nesoy siz bakêrsınız bu yortuyu? Bän sayêrım, ani bu gagauzlar için pek önemli bir yortu. Zerä bu yortu bizim devletliimizin simvolu. Ama bän sayêrım, ani avtonomiya verilmesinin Gagauz Respublikasını, ani biz kurduk 90-ncı yılda, onu hiçbir şey silmedi. Gagauz Respublikası büün dä yaşêêr, büün dä var. Zerä Gagauz Respublikasını silmää deyni lääzım toplamaa genä halkın kongrelerini, halk deputatları. Ama benim bakışım bölä, te onnar, kim 94-tä geldilär, avtonomiya kurdular, onnar sayêrlar, ani onnardan çekildi istoriya. Siz bakarsanız büün çıkan kiyatları, hiçbir şey taa ötää aşaa gitmeer, iki-üç ad, iki-üç ad söleerlär. Birisi Kendigelän, birisi Topal, birisi dä Stepan Bulgar, ani yazêr bunnarı. Ama bunnar hepsi ölä diil. Biz açan şey ettik kurmaa avtonomiya, respublikayı, ne Kendigelän, ne Topal yoktu. Bulgar da yoktu. Bulgar sonnundan katıldı. Vardı Dmitriy Savastin. O başlattı. Ama bizdä sistema gider ölä, nicä eski sovet rejimindä alêrlar iki kişiyi dä başlêêrlar kaldırmaa da kalanını unudêrlar. Unutmayın, 130, 140 bin biz vardık. Herliim biz çekecäsek met etmää avtonomiyayı, biz lääzım metelim herbir gagauzu, herbir gagauzu. Diil onnarı, ani kim yaklaştı oraya da kapa verdi kendilerinä da, bir taa silerlär, yok ederlär hepsini. Bän sana söleyecäm, yazdım da bunu. Açan volontörlär üstümüzä gelärdi, bu üç, birisi saklandı, Stepan Bulgar. Saklandı, Kişinövda giymişti maska, ani tanımasınnar. Stepan Topal, Kendigelän, Mavreniç dä kaçardılar o tarafa, onnara etiştik sizin o Komrat çayının önündä. Annêêrsınız mı? Ama bizä kaldırêr bunu. Onun için bän sayêrım, bu büük önemli gün. Gagauz avtonomiyası, kutlêêrım onnarı, ama diil lääzım unutmaa onnarı, kim bunu yaptı. 2021-ci yıl girer istoriya, nicä dä başka yıllar. Kaldı pek az vakıt yılın bitkisinä dän. Todur, söleseniz, nesoy sizä deyni geçti 2021-ci yıl? 2021-ci yıl. 2021-ci yıl. İlkin lääzım anmaa onnarı, kim gitti. Kayıpların. Ölä bu kayıpları, topracıı ilin olsun, dostlarımız kaybettik. Kayıplardan kaarä yaratmak uurundan faydalıydı. Faydalıydı. Bän yazdım iki pyesa, yazdım birkaç annatmak, büük bir povest. Çıktı te bu kiyat, gazeta ilerleer, başka proektleri yapêrım, kendi proektlerim diil, ani kiminseydi. İşleerim, aaraştırêrım folkloru da. Şindi hazırlêêrım, başladım hazırlamaa bir büük kiyat, proza kiyadı. Geleceäm o olası. Te şindi yazêrım bir annatmak, bän söleyecäm ölä. İçimdä durêr birkaç süjet, ölä. Te onnar beni yorêr, neredeysä burada işleerlär. Sora bän sabaalän kalkêrım beştä. Benim var bir rejim. Da açan duşa girerim, te ozaman başlêêr işlemää kafa. Te şindi çekettim iki gün geeri bir annatmak, pek gözäl bir annatmak olacek. Bän sayêrım, ani 2021-ci yıl bana deyni, saymadan kayıpları, faydalıydı, gözäldi. Söleersiniz, kayıplık, te o yakın insannar, angıları geçindilär kovid 19 hastalıından mı? Onnar. Bu bütün kayıplık bütün dünnedä. Ölä. Ne en pek kaldı bu yıl sizin fikirinizdä? Ne olaylar, angılarını var nasıl siz büün belli edäsiniz? Olaylar bir, ani yaşêêrız, avtonomiya yaşêêr, insanımız yaşêêr, bakmadan zorluklara ileri gideriz. Bölä. Siz literaturadan kaarä bilimnän dä uuraşêrsınız. Gagauziyanın bilim aaraştırmak merkezi Mariya Vasilyevna Maruneviçin adına bu yıl tamannadı 10 yaşını. Söleseniz, neçin siz çalışmêêrsınız bu merkezdä? Çünkü bilim uurunda da çalışêrsınız. Ah, islää soruş, ama soruşu bän te genä dönerim te ona, ani bizdä hepsicii istoriya çekettirer onnar kendilärindän. İsteerim annatmaa, ani açan kurulardı bilim merkezin dokumentleri, bän işlärdim Suleyman Demirel Universitetindä, toplardım kinoyu Gagauzlar hem gagauzluk. Orada işlärdi professor doktor Varban. Biz yaşardık kapu karşı-karşı odalarda. O hazırlardı dokumentleri. Bilim merkezin. İkidä bir dä girärdi bana, sorardı bir şeylär. Nesä ona yardım edärdim. Bän sevinerim. Bän sevinerim, ani bu bilim merkezin gagauzça adını bän yazdım. O dokumentlär rusçaydı. Научный центр, научно-исследовательский центр имени Маруневич. Onnar nesä uydurma bir gagauzça yazmışlar. Sora Stepan Afanasyeviç geldi bana, Todur, te ölä. Da büün te siz okuyêrsınız, te o benim elimnän yazılı. Bän dün dedim orada başkan Konstantinova İrina Anatolyevna, dedim, bak, İrina Anatolyevna, var bir laf, geminin adını nicä koyacan, ölä üzecek. Bu geminin adını bän, Todur Zanet, koydum. Bunu isteerim bilsinnär Gagauziyada da. Bän yazdım bu, ani bölä gözäl, onu bän yazdım. Ama açan sora kuruldu, hem dä Varbana dedim, bän dä gelecäm dä al beni işä. Ama kurulduynan bilim merkezi, adam geçti başına da dedi, Todur, burada sana yannış bakêrlar seni buradan işlemää. Sora bän gittim ta, oldu Paşalı. Ona da gittim. Deerim, hadi al beni dä, bu, hep bir şeylär yapêrım. Bän var can alayım, ama sän lääzım olacan hergün burada olasın. E, durêr, nicä hergün, sizinkilär durêr. Onun için bän orada çalışmêêrım. Ama bunun islää tarafı da oldu. Ani orada çalışaydım, o üç tom gagauz kulturasınnan ilgili o dört, o çıkmayacaydı. Çıkmayacaydı. Onun için ii tarafı da var. Bän kutlêêrım bilim merkezini. Sayêrım, ani büün bilim merkezinin başında pek kaavi bir insan durêr. İrina Anatolyevna Konstantinova pek kaavi, pek kulturalı insan. Pek kulturalı. Büük organizator. Yaraşêr. Te bölä te, bölä insannar baktıına deer, da, gagauzlar hepsi bölä. Onun için çalışmêêrım orada. Ama onnara saalık hem uzun ömür. Todur, sizin büün var kolayınız danışasınız, kutlayasınız nicä avtonomiyanın patriotlarını, yaşayannarını, ölä dä o devletlerin temsilcilerini, angıları yardımcı oldular gagauzlara o uzak, zor yıllarda ilktän kazanmaa Gagauz Respublikasını, sora da Gagauz Avtonomiyasını, angısı bu yıl tamannêêr 27 yaşını. Saa olun. Bän beklämärdim bölä teklifi, ama bütün ürektän kutlêêrım. Yortularda insannar her kerä üstlerini tertipleerlär, paklanêrlar, unudêrlar, atêrlar gübürleri içerdän. Unudalım hepsini, ne var. Unudalım. Gelelim bir erä. Avtonomiya ayakta kalsın deyni danışêrım ilkin Halk Topluşuna. Bulun bir tatlı dil da çözün bu problemayı, da şindän sora işlesin Halk Topluşu. Ani Gagauziya avtonomiyası kalsın ayaa. Danışêrım Gagauziya başkanına İrina Födorovna Vlaha. Kendi omuzlarını, kendi ellerini, kendi bilgilerini koysun çözmää deyni bu işi. Gagauziya için işlemää. Hepsinä, kim o zaman yanındaydı, hem dä herkez, kim bizim yanımızda şindi, uzun ömür hem saalık. Pek isteerim şükür demää Türkiyeyä. Türkiyenin o zamankı hem büünkü öndercilerinä, büük elçilerinä, TİKAya, ani brakmêêrlar bizi yalnız, ani hepsi kuvedini koyêr, ani Gagauziyanın temeli kalsın. Şkolalar, sadiklär, bolniţalar, te şindi kolej. Hepsimizä saalık Allah versin. Hem dä buluştuuynan yıldönümümüzdä bakalım biri-birimizin gözlerinizä raat, güleräk, hem kaldırın birär filcan gagauz Todur Zanet şarabından da deyelim: saalık Allah versin hepsimizä. Sizä dä saa olun, ani hizmet edersiniz Gagauziyaya. Saa olun siz. Ama Eni yıldan sora yaklaşêrlar Kolada yortuları, sözü eskicesinä Eni yıl. Onuştan sizin büün var kolayınız genä danışasınız da kutlayasınız bizim yaşayannarı. Kolada büük yortu. Kolada büük yortu. Biz hepsimiz hristianız. Kolada karşı duumuş İisus Hristos. Hep biz var nicä olalım hristian, var nicä olalım başka dindä, var nicä olalım, inanalım tek Tanrıyı, göktä Bobayı. Ama o pak yortuda hepsimiz olalım insan, insan olalım. Biri-birimizä güler üzlän danışalım, sevelim biri-birimizä, dolaşalım anaları, bobaları, dolaşalım dostları, unudalım hepsini, eskileri deyni, tabii ki, unudalım. Kalsın hepsi burada. Gözäl karşılayalım Koladayı da sora ileri. Programamız çoktan yaklaştı bitkiyä, Todur, ama ölä olacek bir zorum sizä, bir yalvarmam, ani programayı kapamaa maasuz bir yaratmanızlan bu eni kiyadın içindän, angısı şindi çıktı tipardan. Ana sözü kiyadın içindän. Vakıt az kaldıysaydı, kiyadı hiç açmadan okuyayım bir beş-altı sıra kiyadın kabından. Bän kopmadım hiç halkımdan, ne kahırdan, ne beladan, ne zorluktan. Yaslı günnerindä onunnan bän oldum. Kara kuvetlerä güüsümnän bän durdum. Öldüm dä, dirildim dä birliktä. Bölä ömür pek büük kısmet bir, bu dünnedä. Elimä almışkan bu kiyadı, izin verin, baaşlayın bu gözäl insana, ani bu kadar çok zaamet eder gagauz dilimizä, ana sözümüzä, ana dilimizä. Buyurun. Çok saa olun, Todur. Çok saa olun, çok saa olun. Saygılı siiredicilär, isteerim sölemää, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı bitkiyä. Getirmää taa bir sıra sizin aklınıza, ani büün bizä studiyada bulundu akademik, yazıcı, poet, dramaturg hem dä jurnalist Todur Zanet. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan, kalın GRT kanalında.